रे मन क्या गडाचा सोया गजलाडो रे मन क्या गडाचा सोया गजलाडो। हो, प्रमाणेर ऊपर भजन महाराज। अधिकार तैसा करू उपदेश, अधिकार तैसा करू उपदेश। शाबास। नका करू नाश आयुष्याचा। आयुष्याचा। शाबास। अधिकार वसो उपदेश देणू रे मनक्या, वा, वा। चाव जसो, हा, अंग बडाणू। वा, वा। बड वसो अंग बडाणू। अंग बडाणू। वा। कशा प्रकारेरो? हा। जसो तोन मान रिया वसोज रेणू। अति भला वाते कोणी समाजे न देणू रे देणू। अति भला वाते कोणी समाजे न देणू। अति भला वाते कोणी समाजे न देणू। कोणी एरवोर निंदा करणू रे मन क्या, बडवसो अंग बडा। रे मन क्या, बडवसो अंग बडाणू। यादी करवसो उपदेश देणो। वा, वा। यादी करवसो उपदेश देणो रे मन क्या, बडवसो अंग बडाणू।वारे मन क्या, बडवसो अंग बडाणू। अधिकार वेतो रे रामराया कन।बाबे।रात दन तांडो तांड गोतो फरेन फरेन। रात दन तांडो तांड गोतो फरेन। रात दन तांडो तांड गोतो फरेन। ओरी वातेरो ज्ञान सिकलेनु रे मन क्या। बडवसो अंग बडाणू रे मन क्या, बडवसो अंग बडाणू। आदि करवसो उपदेश देणो, आदि करवसो उपदेश देणो रे मन क्या, बडवसो अंग बडाणू रे मन क्या, बडवसो अंग बडाणू। हो, हो। अब अधिकार केन छ भा? अधिकार एक मोठो मनक्या छ तांडेम। आणि वो मोठे मनक्यान एक पंक्तेरो काम दे नाखे। किंवा ओन कोणसी तरी तांडेर कार्यार काम दे नाखे। ओरे माई ओन अधिकार रच, ए छोरा, ऊ काम करो, ए बेटा, ऊ काम करो। ओन ऊ अधिकार रच, ओन केतु आवच। मार बरोबरीया लोकून म जर किंयू, फटडकेशी जाव रे, ऊ लोटो टोकणो पाडन लाव, ऊ ओलडी पाडन लाव, ऊ मन काई किये? हा, भगळ शारोची। हामेन केरोची न तू काई कररोची? हा, उभो उभो देखरोची। ता पर काई मास कमीच काई? हा। मार तरीके तो सजके दे लो। हा। खाले खालेन लोकरो, भमकरोची बेटा, तोन करेन काई होयगो? हा, नाही, कच नाही। कहा? हा। अधिकार तैसा करू उपदेश। आपणेन जसो अधिकार छ महाराज, हा, वसो आपण समाजेन बोल सकाचा। वा। जसो आपणेन अधिकार छेई, हा, वसो आपण बोला कोनी। वा, वा। कहा का आपणे लार, आपणे थोर महात्मा संत केचलगे, थोर महात्मा होऊन गेले, चरित्र त्यांचे पहा जरा, वा, वा। आपण त्यांचे समान व्हावे, हा, हा, हाती सापडेल बोध खरा। जर आपण कधीतरी वाते सांभळ लिया, वा, वा, कधीतरी ज्ञान सांभळ लिया, हा। आणि ज्ञान जते लगु सांभळेवाळ छेई, वा, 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 वते लगु आपण प्रगती पदे जायवाळ छेचा। शाबास। अरे, तम हमारे जीवनेरे ऊपर सुनीताबाई मोतीलाल राठोड, ए माता माऊलीर मोठ बोडी, ओरे समती 21 रुपया भेट, भेटेरी बद्दल धन्यवाद। मोतीलाल उमाजी राठोड, ई याडीरो बेटा, ओरे समती 21 रुपया भेट, भेटेरी बद्दल धन्यवाद। 10 रुपया होटो दे नाको। कारण, हाव नी, जसो दच महाराज, वसो आपणो काम ले। लेरो। हाकेर खाणो मनक्या। हा। काई करणो? हाकेर। हाकेर खाणू। वाह। पण केरी छिनन न खाणू। न खाणू। वाह। तम कनाई सांभळे छो? हा। अब मार लारेर छोरा एक कॉमेडी करच, केन भेना। हा। म हानु वोही बोलच केन कोनी कूं। हा। म आजे लगु स्टेजेर ऊपर को कोनती भा, वात मार मुंडे माई कोनी। कारण म समाजेन कोनी, हा। कारण समाज अतरा दानशूर छ। हा। बंजारा समाज कती हात पसारतो आतमाम दिटे काई? कोनी। एकान बस स्टँडेम गोरमाटी एक डोकरा बेटो छ। मांगरो छ। देव सेवालाल के नाम पे 10 रुपये। केरो कोनी। देव जगदंबा के नाम पे 10 रुपये। हा, हा। देव रामराव महाराज के नाम पे 10 रुपये, कोच काई? कोनी, कोनी। कोनी को महाराज। का कोनी को? हा। अरे, ई समाज भाटा पाडिये। हा। ई समाज साटा तोडिये। हा, ई समाज देश तोड विदेशेर माई जाये। हा। पण ई समाज मेहनत करन खाये। वाह। मेहनती समाज छ। छ। आणि ये समाजेन लोक लुटिये, पण ई समाज केनी लुटेवाळो छेनी। हा। अखिल भारत, भारत देशेरे माई जर रेल्वेर वाटे काढेवे तो फक्त बंजारा समाज। वाह। अरे, जे वेळेन लदणी लादतो तो, जे वेळेन हम लदणी लादते ते, वा, वा। बळदेर ऊपर गुणी मेलते ते। वा। आज बी दसरार दन गुणी काढोचो तम। काढत, काढत। गुणी, हा। गुणी आपण दसरार दन काढाचा, ई गुणी आपण मेन महाराज प्रॉपर्टी छ। हा। गुणी मेन प्रॉपर्टी छ। वा। दुसर प्रॉपर्टी, दवाळीर दन आपण बाई पोरी बरू आणि लांबडी लावच। हा। बरू आणि लांबडी। लांबडी लावच। वा। वो लान गोधन पूजच। गोधन पूजारे दन गोधन पूजच। अच्छा। बरू लांबडी काई आपण मासी छेई। छेनी। ऊ काई आपण फुफी छेई। हा। ओन आपण कहा पूजाचा? हा। बरू लांबडी तमामेन जायजाद धरायच। वा। तमामेन जायजाद, जायजाद धरायच। वा। कारण आपण बाप दादा वो बरू लांबडीन आजे लगु भुले कोनी। भुलेच कोनी। आपण सुद्धा भुलेवाळ छेई। पण संस्कृतीन का भुला? हा। संस्कृतीन का भुले? भुला मत महाराज। हा। जर आपण संस्कृती भुलगे, हा, तो तमामेन लारेरो काईच विचार कळेवाळो छेई। कळेनी, कळेनी। मागे, हा, लार जे वेगो, हा, ओन आपण भुला मत। वा। आंग काई वेवाळो आपणेन मालम छेई। छेई रे। लारेरो के दिया। हा। गेले ते दिवस, राहिल्या ते आठवणी। आठवणी। अब चार बेटारे माई, बेटीरे माई याडी। हा। लार किदी जको काम आठवण आये। हा। पण आंग काई करेवाच केनी? हा, मालम छेई। मालम छेई। कुणासी येवणी दिये केतो कोनी आये। आयेनी, आये। वो देवेर मनेर माई जसो छ महाराज वसोच करच। वा, वा। आपणेन कुणासी येवणी आये आपण कळेवाळ छेचा। वा। कारण एक डाव आत आयचा, हा। पुन्हा आया काई गॅरंटी छेनी रे। छेनी। आत आयचा तो यार काईतरी हाट करलेन चले जावा। वा। आत आयचा, हा, हाट करले जावा, पण हाट कुणस करा? कुणा? नेकी आणि बदी। बदी। हा। पण आपणेन नेकीती जायेर छ। हा, काई बदीती जायेर छ। का बदी ती जाहीरच. आपणे हाते. काई बोडी रे, हा, काई छोरी रे या, हा वा. काई वोरो वागणोर. एक नंबर. कनाई केरी शेजाणीन बोली कोणी. कनाई शेजाणी दातला चोरन लाई कोणी. कनाई शेजाणी रो दातला चोरन कोणी लाई. लाई कोणी. केरी लढाई कोणी लाई. प्रेम ती बोलती ती. सारी तांडे मीठ दाग रे. पण आज बाई न मरेर. न मरेर रहणार. आणि एक खराब बाई जर तांडे मरगी. मरगी. तो लोक किये, हा, मरगी. मरगी. ठीक है, गोगल. कोण? ए, हा, तेरी नाम मतलब. हा, वा. मरगी? हा. मरगी? हा. ठीक हेगो. ठीक हेगो. सारी तांडेर सळ चलो गो. हा, सारी तांडेर लढाई मारती ती. सारी तांडेर लढाई मारती ती. कती कोणी सुधरेती ती. कती कोणी सुधरेती ती. ठीक मरगी, ठीक मरगी. या. अतरा मत केराव. हा. अतरा मत केराव. मत केराव. हा. जीवनेर माई आव. हा. फक्त किंमत सोबत ले जाव. वा. किंमत सोबत ले जाव. सोबत ले जाव. हा. आज याडी चलगी, आपण जायवाळा. शेवटेर एक भजन महाराज. सारी समाजे सर. हा. लारेर आपण जुन संस्कृतीर, हा, वो संस्कृतीर माई आपण डोकरी डोकरा केते ते. काय? नु संस्कृती रो माध्यम तमामेन आज बी आठवण छे. छे ने. आज बी आठवण छे. आठवण छे। बाई मारो मन आनंदेरो, पति देव मारे गुरगरियो। बाई मारो मन आनंदेरो, पति देव मारे गुरगरियो। याडी मारो मन आनंदेरो, पति देव मारे गुरगरियो। बाई मारे मन आनंदेरो, पति देव मारे गुरगरियो। काई करू दुसरेरी हवेली,आभे।मारी झुपडी मन जबली।वा, वा, वा।मारो पति छे उदेवेरो। पति देव मारे गुजरेरो है।बाई मारो मन आनंदेरो। पति देव मारे गुजरेरो हा, आज बी पूछो तम जुने लोकुन. हा. आगड्या वाया जे र, र, मूळ कारण र घुगरी रो. हा. घुगरी आणि टोपली. टोपली रो. जर मालक मरगो, काई उतारते ते हो? घुगरी टोपली. घुगरी उतारते ते. हा. अन लारेर काळा असो र, मोठो भाई जर मरगो, हा, नानक्या भाई, बाई मनक्या जर री, हा, तो ई घर उद्ध्वस्त न वेई चाय, हा, हा, करन देवरे परिया घुगरी घाल. घुगरी घालले ते. हा. जे वेळे घुगरी काढाक, हा, खाली टोपली लटकाव, हा, आणि जर पुन्हा घुगरी घालली ती, हा, तो पण घुगरी वर सोबत देवरेर नामेर. देवरेर नामेर घालल. वा. पण आज बी जुने डोकरे डोकरान पूछो तम. अरे दादा, वो दादान दी बाई मनक्या कुकाई छ? अरे हानू छे, वोर मोठो भाई र, हा, वो मरगो, जना वो पर घुगरी घालली. वा. घुगरी घालली. घालली ती. ई घुगरी रो आपणो काई नातो, घुगरी रो काई नातो. साडी येतेन आपणे समाजेन काढत. काई माते भकम केरीज महाराज. केरीज बाबू महाराज. वेळ गेली निघून, सोंग आले मागून. सोंग आला मागून. सोयदा. केन? कसेन निंदावस? पिसा दिने लोक. कारण गोकुळ साडी येतेन काढते ते. साडीरो आपणो काई नातो र? मुळेमा आपणो गोरमाटी साडी पण. हडप्पा सिंधु संस्कृती उपरती जना तमामेन दबेटे, एच आर्य ब्राह्मण समाज, वो वेळेर उपर महाराज आर्य जना दबेटे, वो वेळेन आपण जीव बचायेरे सारू एक एक कपडार टकडा टकडा करताणी, वाना वानार थिकळी जोडन वोन आपण बानो बदला लिदे. अन बानो बदलाये, पण जना वाकडी बलिया घालती ती आपण याडी. आपण बापदादा ढोर चराते ते, पण ढोर चरायेन जावतुला वाट कोनी केतेन जाते ते, क म ये गतलान जायवाळो. डोंगर झाडी र, डोंगरेम रेवाळो गोरमाटी समाज र, वाघ र, सिंह र, डर र. एकली बाई मनक्या मातेर उपर बाटी पालडेन जर बाटी देन जाव, तो एन वाघ न खाई चाय, वाघेरो डर न लागी चाय, तो काचळीर उपर आरसी रेती ती. वो आरसीरे माई एक वाघेन 10 वाघ दिखाव. वो वाघेन एके वाघेन 10 वाघ दिखाव. मार पेक्षा भयानक मुणांग झुंड छ कर वाघ होटो फर जाव. जरी पकडो, वाकडी बलिया हातेन कोनी लागे द, वाकडी बलिया फुट कोनी. ये हमारो नातो जमानेरो र, पण बोदलू कतराक लोकून मालम छ, मन को तम. बोदलू मालम छे. दादा, तोन मालम छ काई बोदलू? मालम छे. एवढी पूजे माशी अनु. वोंदून काई, ओ बोदलू मायरी एकही अधिकारी कोनी म्हण. बोदलू मालम छे, वोंदून वाटी मालम छे, घुगरी मालम छे, काई मालम छे? काई मालम छे? वोंदून एकच मालम, माते मायर बो. बोदलू. हा. गोकुळ? हा. ओ, अब तो वसो फॅशन वेगो. थात्या. फॅशन छे महाराज. ओ, काल परम एक साडी नामच सांभळो. कोरीकोर गोरमाटीन लुटे सारू नाम पाड रे. नाम पाड मेले. गोरमाटीन लुटे सारू नाम पाड रे. काई साडी ना? साखर साडी. साखर निकळी वोर लार ती, आबाब नवीन निकळी ब्या. अब कोतमी साडी. हाव, म, उ कोतमी साडी म घबराज. कोतमी. कोतमी साडी. उ फक्त काई करे छ, ई समाज फटकेशी एके बाजून वळ जाव छ. मिंडी सरीको समाज छ, कारण आपणेन एके साडीरे अर्थ कोतमी नाम देना की, आपण बाई धुंडती हिंड, या कोतमी केर दकानेम मळरी छ कर. कोतमी, कोतमी, या कोतमी निकळ की आंगेर साल करियापाक निकळ, आंगेर साल लसण निकळ, अद्रक निकळ, हळद निकळ. आपण फक्त वेसन आणि फॅशन ठसणेर माई आपण जिंदगी चलेगी. पण आज मत जायेदा बे, आज आपण बालबच्चा जर कधी प्रगती पदे लागे, तो सवाज आपणो एक बाप, एक बेटा घरे माईती मास्तर आबे आले बाई की. एक घरे माईती एक छोरी टीचर छ. हा. एक घरे माईती एक छोरी टीचर छ. पण चालो, एज्युकेशनेर उपर वात आवेगी केन केरो छू. छोरी टीचरे टीचरच रे जाय. हा. उ छोरी टीचरे टीचर रे जाय. मास्तरेर मास्तरच रे जाय. पण वो छोरीर हाते हेटेरो विद्यार्थी कलेक्टर बन जाव छ. वा, कवडी भाग. हाते हेटेरो विद्यार्थी कलेक्टर बन जाव छ. उ मास्तरच रे जाव छ. पण केर कनती विद्या? लारा आपण जुने डोकरी डोकरा गणपतीर आरती केनी कोनी आव, पण एक बोलते ते, ये दोई होई प्रिफेक्ट बोलवून. काल गणपती रे येऊन चुप कर दा, आपण बोलू करे तो एका काज मार. ओ, काई रे पहिला ती? गणिया, गणिया गणपती. ओमा केते ते. चारी कमळे झळकती ग. काय, काय? चारी कमळे झळकती, झळकतीचे पात्या. एक एक रोट्या ग. मन काई आयेनी रू? हा, पण आयेनी रे धणी. पण ओमा केते ते, छडी लागे छम छम, आणि विद्या येई घम घम. विद्यारो मालक गणपती, विद्यारो मालक गणपती. गणपती म्हणजे बसारो जवळ कोनी. सोहम माझे नाव, ब्रह्मपुरी झालो, आणि जगी विस्तारिलो. माझ्या मी. एम सोहम नामेरो गणपती सेर माई श्वासो श्वास बेटो छ. एक एक श्वास मोजन देरो छ. 21,600 जप एर माई एरा झरा चालरे छ. आणि वो जप चाल छ कना? जना केरी तरी मार्गेर माई जाया जना. जना. कना जायवा छा? जे वेळेर उपर एके जागे परती तमेन काढन ले जावाळो कोईतरी मायबाप छ. माया, मासी, तू तरी या. पूजा मधुकर जाधव, लाईन तांडा टीचर, ए भेने समती. मुतखेडे टीचर. ई भोकरेर उचरो मुतखेड. हा, हा. होतच नाना. हाव, जंक्शन रेल्वे स्टेशन मुतखेड. भोकरेन मार ड्युटी छ तो मुतखेडेन जाय काई. ओ भेने समती 21 रुपया भेट, भेटेरी बद्दल धन्यवाद. वा याडी वा, धन्यवाद. एक बेटी शिकान मास्तर बणाय छी, आणि उ बेटी जना के बेटी 42 कुळेर उद्धार कर छ. तू शिकाई वेला किदी न, तार छोरी या बोर मालकेर घर भरणी. हाव नी, पिसा मालकेर घर जाय नी. अब का, का आपणो धर्म छ उ, बेटी बेटान घडायेरो काम आपणो छ. आपण घडाणा के म्हणजे आंग कुणशी पदवीप जा सक छ, आपणो काम घडायेरो छ. नी तो कचोळी गोकला बेटा, तो मायर घरेम गोक बेटा, म लारे मासीर घर जाऊ, ना परदी आऊ, ना मासीर आपण. वा. वा, नू जमेनी, पण शिकाणू लाग छ कधीतरी. शिकाव, शिकाव. विद्यार्थी घडाव, आचो घडाव, ईच सेती मोठ पुण्याई छ. समाजेरे माई एक बालबच्चा जर शिको, एक छोरा तांडे माईती कलेक्टर बणो, सारी तांडो हमार तांडेर कलेक्टर का छा. एतेर एक वकील छ, से केया कंजली तांडेरो वकील छ. वोन बलाव, आपणो काम कर छ. कारण एकेच बालबच्चाती महाराज मार गामे माईती साधारण नोकरीन लागो वी, हमारे नायक घराणे माईती, हमारे काका गुलाब काका आणि हमारे मॅनेजर मोटबाप. आज वोंदूर मन वाट छ, दी छिच्यापर एमडी डॉक्टर छ. हमार तांडे माईती दी छिच्यापर एमडी डॉक्टर छ, एक छोरा सॉफ्टवेअर इंजिनियर छ. आणि एक छोरी बँक मॅनेजर छ वाट छ. एक छोरी बँक मॅनेजर छ. आणि अब चालू रोटेशनेरे माई, मार काका मार सोबत आज 16 वर्षेती छ. जर छोरान एक एक रुपया प्रायव्हेट स्कूलेरे माई लगायो, अब छोरा तमारे नागपूर सिटीरे माई इंजिनियर सिटीन गो छ महाराज. का आपण कधीतरी बालबच्चान घडावा, शिकावा, ईच आपण सेती मोठो धर्म छ. कारण तम मायबाप से वाते सांभळो, तो तमेन से वातेर ज्ञान छ. म काई अतरा महान पंडित छेई, महान तमाती मोटो छेई. सेर बेटा समान, बोबडी वाचाती जो कोवा, ओ वातेन सांभळन लीदे. ई सेरे चरणे कन नतमस्तक करतो यो कार्यक्रम थामू छू. तारे नामेती समाज हाक मार रे सेवा भाया, भाया.